Okay, jarimo na. Yeah. Iriyo ni nedi? Ariyo, mzee mino. Upacu an atie plan moko. Awaco kia abin anyuthi. Itie plan ni, kuno ke itie plan. Atie plan moko mumito kia atim lembe moko. Lembe mabico timo utie kumae ndie. Adaro riyo udoko oro maler. Niai ma min ot para weka. Eni de abemito anwang' ira nyako moko. Ma dong' adaro nwang'o de. Adaro nwang'o nyako ca dong'. Adaro nwang'o nyako ca. Nero, dong' lembe. Asenze wiki ca ci, ibedo peri. Asenze shida, asenze ketho dong' akwar mi tugo ngo, agomo kongo. Kwa endo gota de jonya jonya dong'. Asenze adere ci do de nyami ca sendi ba. Usenda nda, jarimo na. Nguri ya kwala, nguri ya kwala. Gin uketho adong' jacan, nang'o wabedo ku plan ma nia kia ager ot, ma ot indi ci nyathi karo maka. Eni gero ode foya, eni kuno min ot ma bigamone. Kuno wabibedo kude i ot ma pangane, kuno waromo dang' ongo. Ngo ya, i kawono de bende aneno, lema ot ma pangane de bei ne rete una kecelo. Kwanza ma wacidho Kampala ca, inwang'o ot kende ca 80,000, 90,000, 100,000 dwe acel. Neno no. Gica cia neno, bang'wa ka 15,000, bang'wa kor ma shuga, ma nyakosa pero. Do. Mandha inyuba. Yeah. Con can ca moko wawotho yor ng'ei pa buna kwendi ca. Nyan moko ma jubejulwong'o nyinge nia Mina Limbere ca. Aha. Kono Mino Kondo ya. Mino Kondo. Nyinge ica Mino Kondo. Mina Limbere ti mako cielo ca. Ya, Mina Limbere ca mwang'e ca. Mino Kondo ica re ma jupenjo ira, ubedwogo ira i ot eni ba. Ka ipoya boy na mathoth. Jarimo na, eni de abebino nyutho iri ku lembe ma nia wabecidh neno nindo meni. Okay, ya kwala, juluma kwala. Wabecidho, wabecidho. Ino an ci weka ba. Aweki ngo ba. Aweki ngo, awotho wawotho pare, wa kudi pare tiel acel sika moko. Koro ing'eyo kede ka ca ucidho pa orno, kede moko wang' jo moko kwalo. Andha andha. Ubedo eno ka ayero iri lema leba. Mudonya. Ayo. Eno dong' ke ci yiko dong' koti bara wan acel wan acel. Lema raco mbe, an de da wira kumae ndi, nang'o nyathi dong' dende moko de udong' fodi wamiyo ngo ci. Wabidwogo coko dhu lema ica. Wanwang'o diel cani ca ci wabicidho. Ngo, idaro poyo wiya mi tugo tugo. Kumeno. Inaro da woth ku diel bara. Ngo, i diel ke dong' baba miyo dho i. Ne moko be, ngo, moko be. Acamo gica mi tugo ngo, fodi wora ulu bekonya de ngo. Uno be njaba. Andha andha. Kicana ikore. Kumeno. Mino Kondo. Atie. Iciew nenedi? Aciew. Basi neno awaco ke wabiwo kudi nyanok. Nyoro mukadho. Wala kadho. Tin ke dong' idwogi paco, in ing'eyo nia piny umbe ba. Piny umbe, diel umbe, piny uthum. Umego para ma kwong'a mular ubedo i ot kakeni de ugamo uyako de piny para cidho zo. Eni ot de wabicibedo i ot ma panga. Dong' aneno kumae ndi nia ya. Mito alar anyuth iri abele, ibimaro bedo ku par moko nia kono nyong'a lony, nia atie ku sende. Nia meni ifuo gero dong' ng'atu ma mandha. Wabi iya iya wakudi ba, piny icoko ng'om mita ger moye. Aparo nia inyang' koda maber. Ii, wabicoko, watimo kadi kuloka, an ang'eyo kuloka ma cuma. Aha, kuloka ing'eyo? Ii, ang'eyo kuloka. Mungu ukonya, Mungu ukonya ber. Afoyo dit ni iwinjo wec m'ayero ba. Eyo. Kumeno an dong' fodi ake wira. Nyathi beta moko waco ku bigoyo. Ena ike madh cai do, cai de cek. Cai utie. Eyo. Are marac mbe nyara, mara kel cai amadhi. Eyo. Kumeno. Eyo. Anuti. Bang' ariyo mini weyi olo lain dhano ma ni gere la iyo. Jalfa, alar ayero iri eca ngo. Ayi. Nyan ca wuog nyako loka, awondi ngo nyako loka. Nyako loka de. Yen agudo pare wec aguda kumae, ayero bo nye nyako loka nam, soda mite yer kuma eca. Ero dong' re. Itim ku rieko, ineno lema dhako peri mi kwong'a utimi kumeca. Dhako ca sambi kind dhano, nyoni. Ka dhako ca lema nyanok ma icoko mo, lema nyanok ma icoko piny piny kudi paco. Maca, awondi ngo nyan ca re utima. An awaco lembe utimi kumaca ba. Udong' pare calo ve poyo rem no. Udong' calo histoire. Calo ma poyo, poyo rem ma ka ubedo i kumi ka cieng' mi ikai de ibed iparo nia poyo ma in de iringo kwero kama utong'a i podho pa Ugen. E do. Ci bo, ing'eyo dong', lembe mwandu tie kende kende nia. Dhako ni bedo ne ku rieko, fodi calo bedo no. No mon, ka ilar inyutho iri zo ire. Ci ma mulo ke tugo ku dire, ma wiya be tugo ku piny ma calo bo ke jango ke. Caku bedwoyo wec ne. Ngo, ende ya beyer ni selo ko. Caku be, en waco endu, ayi lembe mutima ca, icako benywara nia jubituko koda kendo. Bo, koro dawa, dawa, jucitugo ku dire. Mbele marac umbe, da awinjo. Ngo, le moko pe. Eyo. Podho ne do, an adaro, podho ne do, an adaro. Jalfa. Podho eni ke ineno wacako furo nia i gunde ma cari wa kende, e ma pier gote wiro kudo in kendo. Kaka in zo wafuro ndhu nying siling 7,000 kende ba, e Mungu ere weki ma kutha ere weki lembe kumeni pirang'o? Ni ngano kwenye Peri tie ma ponda ponda, jarimba. Jarimo, eni 3,500 ma wafuro dwe eni, eni adwaro miyo gini ni lady sing min ot ca do yani ya. 3,000 yen undo iting'e imiyo, 3,500 dong' i kumi ma igoko cimbogu. Jal fwa, in re peri camo gica timba gi, icamo suma, dak ka pende yari benen can ma bineno ka. Aneno can mi tuko ngo ba. Adok atuno paco ma nongo wiya cadi ng'wera lagi, mi dong' neno no. Ineno no. Ungura de watimo ngo i podho. Bo, wabicira su. Oh, le moko pe. Ka podho paco lo mene ke yaco ng'et kwer para, in ya, nu lo i podho wabicira. Pare, tiyo draw moko mungwe. Oh, lem marac umbe, an de dong' adok. Ber, wanen. Kemi na tema para na kero i kuma kwe. Jukuru i podho, jukuru ki podho, okay, okay, waci wati. Para na waza rui koma. Okay, ber. Atiye. Anzungi, ku lembe mi shuri pe mu ki ko jacan, ku lembe no dieng'o iya rac. Wale jarimba wakiweka keyeri. Co ma nigero nya mulonyo. Iluni neno can ma niloyo yero di gero. An pa Anzungi, jal mi gero da ya, ne ba ka mi baro. Leja pare me furia. Mio pire bomo ma dit, ma pare ya ka milion, mio becung pire, tek ka mio apar, leja pare. Icoko muzi eni, alagi mi dag dag ye, usosa ye. Ing'eyo ke cam mio leja pare ne. Maluno ceng' nyo mo mi yero nya do mi muzi ceng' to. Eko. Kadi cande wabing'iyo wakude. Bong'iyo, ayero nya bo, ineno ko bomo para. Ina cungo para ya, ka mi Nani kama podi ineno kulo kama wote ya, sere mo cungo mangu i rec. Moga ting'a miyo i rec ma kongore. Iwinjo rieko pi mudongre. Rieko mudongre. Ni tinga pere sene pere ni miyo ni jadu ma to kongore. Imare. Ina ni weng rami ko sei ma show. Ng'ombe dongo ci wande wagam dong. Ngola moko pe mako dhano gubeti. Ni kora ka sani ya uting' ume to wadwa wacam ri. Hodi. Karibu. Uriyo nyamego. Wariyo. Kabedo tye. Aneno ibeng'a i kwor vecano tye dit i paco meni ma. Kake nang' itye ku forme moko pa dhano ma kubedo dhano. Utimo kuloka lundo ka ibeyeng'o ngo ci pari dwogo ng'ei. An mi beneno ngo ke wakido. Ng'engo ne te Kenen, an e dong ng'a ma copo neno nya pe ku sende. An abeta turba turba waca. Biri Dubai, thugi mundu ka ma ji ke Corolla gino atundo do. En para de bebino fodi ni win ma bino. En wek jal ma pang pang no newotho ku the patalo muyec. Wek jal ma kan. Wek nyom je piny oko ngo, adwoko piny meno wang' 10 de, wek jal idwog peri bang' ka en. Dong wakude Mungu la umiyo iwa ni Aisha mana abudwa. Ah, ibang'a ke chance, ubedo te kumeno, ku lembe muta mbongo ne ce ng'at pa franga. Iya. Ngo, ya boy, nang'o ma neni ko ma bewiro ko keni re boy, iguda la dit i cunya ka ende, ma beyero para, wek jal kuro nyom gino, lagino jubaya baya. Eh? Wena na yuco wen ma wec mire dong akedog apenje. Kana ni, ngo, kumeno ngo yani, idok ipenje. Mire dong madog apenje. Ya, kumba ma secret ka jeno ka meni ng'eyo ngo ya na podi zero. Ibemito kedog apenje. Ngo, semeki, ngo semeki, sebo sosi yani, yo kela ni cimo ya kata. Ngo kuri penje, sebo sosi semeki. Maendeleo mutie bere penja ko do. Ngo kamira ruma da rum do, kala biro gi penjo ko wono so. Ngo, ngo kuri penje, ara bi shida para. Kani penje na cuma kwanza ba ara para wo. Akadho atira tira i beng'i eni. Eyo. Lem mwa ca rombo. Lem mwa milion 3 ca. Urombo. Urombo. Lembe ca rombo. Ambo? Lembe ca rombo kawoni eni. An calo jam somari par le para me. Kud iketh thum miel ba? Miel ma thum. Yangi miel ayang. Yangi miel ayang. Ayango i miel. Lembe ca rombo. Lembe ca rombo. Jarimona, idu ma nyonga niga bare dhoga dho yesa yesa ba yuri ya kuy. Eyo. In can tie kuma dama demoiselle peri pacu no. Tim kumae. Milion 3 no, ka idhi giloke zo i wang'i. Ci nang'o peri in ba dhi podho. Andha. Tim ku rieko pi mana ka ikwoko ca. Kenen ko wi dhako peri no. Jarimona. Rede ka wudo oro aryo de udaro bedo. En iyero lemandha. An lem utimo yang con ca ba. Ayiyo ngo kawoni e kendo adok anwang'ara di iye. E an abitimo ku rieko mi tuko ngo. Kan itimo ngo ku rieko, ci nang'i thum. Kumeno. Eni mi neno paro na nyo ni ti pula, choko Kisangani. Ba watimo kumae ba. Inwang' tapa mi takia ca, wek gini atim ko mi ndakala. Eni wacopo dog rombo i ginde kwende ca. Inwang'a tap. Anweni. Inwang'a huit, can assez ju. Dong fuda keringo ba. Dong keringi. Okay. Eyo. Madam. Atie. Iriyo maleng'? Ariyo maleng'. Awacu nang'a kebin kewawec wakudi nya nang'o ba. Lembe tieko ma. Ineno, kuloka de shuku bitimo. An ke kuloka ne mbe ing'eyo. Nyathi makuta moko entie, makuta eni moko ing'iewo kudo ndakala. Muziri moko ku nyathi alagi ku zaga zaga de m'ing'iewo nang'o de, ing'iewo moko con. Saa ang'o de ni ibe économiser sende. Dong nyathi makuta eni moko ni entie, kemed kudo kum kuloka peri no. Ah, ben sende tye, yani sende mi kuloka kineno ngo tye. Utie? Ci dong meri dong anyothe? Ah, meno kan. Akano? Meno okay. Kokonyo yath gino. Bere winjere. An fod akecidho, jarimba mugen can. Ebe ke cando kwende sheks. Ngolepa makuta i wabesaya ku the mandaba. Ah, ushe. Weko kare mbe, ica julwongo nya musala, fod akeringi, bang'o gen sente. Kop mwa moko wakure, wakecidh coko wakure. Eyo. Jal mulony. Afoyo lembe, piny. Ineno wi ng'om eni? An. An de dong avuto re ba. Avuto ri ng'om eni ma oro ne 10 do luongo de. Nyathi dhog Alur de dong awinjo bende osendi. Dhog Alur de bo ang'eyo maber, caka je ng'o dong. Yenye sendi wiya de pare, dhog Alur ine. Ah, le moko ber, bo wan de watie ng'om eni? An aneno ni keni cani ne gi un dit. Bo mwane wang'iyo kondu dhog Alur, ah, ngo, le moko ber. E ber, ber ka en biya ka naweco Lingala re. Ai, ngo, Lingala wang'eyo ngo. Bo an de abedo keni bucana kinena ki kur jowuodha. Jowuodha mumino wabemito ciwa kude i soko mwa moko. Kara ubedo bedo i cana keni zo, nang ubeyero nying co wedu. Wayero de nyingi maber, wabeciwa kude i soko. Jarimona, iri de ba ayero iri de. Kewinj dhog Alur de yeri soko. Ai ma ja lu ica ku bebino ngombo de ci venya ica ku beyenyo ringa. Weka, weka. Nang moko tobi. Wadok wanen. Wadok wanen. Wan wakecidh le mwa e. De ber pare. Wano ke cidhi. Bo, ineno, plan ko sende meca cibedo nenedi? Bo, ica ka fer meca, an ageno nia dong' ma bebino romo kude nia dong' ire tire jar do. Ngo, jana re tire. En ke eni zo par do ngani wacio moci gane kude i pacu ca. Amiyo wa peri ma para dong'. Masa kabola. Ngo wa kabola, piyo piyo, wucuku. Lembe ni ye. Jwanya vula vuto ngui shwe. Ngo so de ni ye. Timo nene. Bo, lembe moko marac mbe. Wa peri ni ye. Okay. Ai, ma para de. Ni enda bo ko para. Kodho mondo juwaco compte de la réception. Pade danje. An ake kwano iye. Ake kwano iye. Beni compte matin. Okay. Aneno nia eromo, eromo. To kos. Eyo. Eyo. Ber dit. Al eno ke wanen ba. Ber. Iwumu kono. Cembe bedo press Anda isa so da bilaro tung' mo kuta nya te beta moko goyo. Iyer awinji. Cieng' moko, cieng' ca bed i lela bilwoko bongo. Jal moko ma nyinge Moko Tho Biro ubiro i lela keni. Ne in amara mi tugo ngo. Ne nang'e mito cuna. Ca ero ngo dong' ikura, idogo penjo in. In de idogo penjo an? Ayiyo ire yani? Ayi ire neri? Jal ca lony. Nyathi, nyathi lar moko ma ni kome ca wake beko. Kumeni ba? Beber. En de dong' kier peri ni ayiyo. Eyo. Ake dong' i système. Can mini kiri dong' ineno ni ayi tiye. Aneno can pi anda. Can mini to lieri ni ba? Ero. Ero. Okay. Bado ka yabi cei be cime? Iya, jani bale mira supo timo kuzore. Ande gi pale la mi winjo ngo da cele. Weka ke yeri. Isu kuwinjo nying jal moko ma julwongo Moko Tho Biro. Mulony la en. Mulony. Jal ma kelo kom moru mu gore. Mito wa no wec, kura wec, ka na gima gama de dok kura dok iwek. Go agama ngo. Iwinjo irieko biri ber adi ba jal ya can kino kan. An i agera paro moko. An agiere ngo, nundo dong' pare okure. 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 De kudu be shundu ko de yot pa ngani, pa jal. Hôtel. Hôtel ke, to hôtel upong swai. Dong' cwe ne na mu gonyo cidi wec kude kuno ke. Tie paro peri mo. Tie paro para. Paro peri ndo. Cwe ki bara ma ira, cwe ki bara mini sana. Re. Ki fa bisha ni ka bero ai push madongo dongo sana. Moto pa nyawo. Ni nyotre kumeno nedi? Ibiro ko plan moko. Jal para. Inena anena edi. Ayero iri kumae ba. Nuaso ungala no. Ka jubemako. Juting'o kwen, juketi lagol, juboli pii. Kwen umbe, kwan umbe yo pa ungala re, ungala mar kuku yo. Ayero ni. Ang'o ka wuno inyalo gol ni nande. Ero. Eni wec weco no anyang'a na anyang'a ni isembo le ni isembo kwa. Le mi jara gol ni i laki, ki dape gino le. Gol ni nande, jal, fo ayero iri gol ni dande. Lembe tie kumae nia ya. Anwang'o jal ca becuku be were the pacu para kuca. Enda akete matek. In idwaro nia iketho jal moko matek? Ero, akete matek. Amake ki bara. Ka cini ku karate para, ku double patte para, kuma kofi para mamar we. Na aka ting'o jal le le kuma kana weko podi be ko to i ng'om. In ayero iri kumae ba. Seme bimoko. Alwongi peri ku bilo. Okay. Ero, alwongi, seme winjo bilo wang' no si. Na ngambo. La kwerde la lei de an juto ko ya tunga dare ko. Jal para, inyang'a ke beri. Ciema kan ni mo. Kani weso ishoro weso ni nyanga ra. Goy peri nduru moko lo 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 lo. Akudho bilo bilo. Goy nduru ne bejulo ne, goy nduru be jacan kai, goy nduru be no jere jacan. Goy nduru lo lo lo. Atare bona sama kidu ki sembole mi kita nyero ra. Wabino wanyono pe jalo. Okay, apara da ala ke kata ke wuto kuma. Jalere de imo mo de nyuto. Ore nyang'aci bo. Se moko anwang'u umoyo ngura kude yo i wi cana sa do. Re anyang' ngo ci dong' de ibi ke yero. Wadwoki ng'ombo ni veni adhoga lure wang'eyo weco ngo no. Ngo, ngo de ibi ke yero anyang' pera adi? Tare mona in so ing'eyo ngo ci tara adi te. Bo, lembe moko mbe. Eyo. Ngo ni ci ono do wano go weco ma ci. Asi one ka copo rungo ba. Asi ne wode para weco. Ibe dhoki. Ne moko wode yuki winjo ne gbenge calo be mande mi ero no si akudho bilo. Lembe moko mbe. Kumedi. Be, no. Atie. Awinjo dong' icako nyingi doko mar Januari. Afanwar. Januari ngo. Afanwar. Afanwar. Nyingi doko jol. Eyo. Wek ayer ni do i fami pare nyathina acel lembe ma tie nyinge tie afanwar. Dwane ni do example ni banga eni. Bo, no, watimo kumae. Ereka be. Bo ereka ni ng'eyo ot kano. Ereka. Una wiya. Jube lwongi. Ereka. Oh. Ucur ceng'ni ke. Una wiya par ariyo. Udaro sena ni loyo zo nia ema megu tho ci. Ku France juyero nia ema megu desender. Nia ema megu desender ci. Iye baba juyero ni kumeno mor. Wuda kara in abelu abelu moko ba kud i kind nyithinda zo de ma nwang'u ceth be in ebe. Inyo nyo watimo kero mi tugo muketho wa, ma nwang'u adoko abelu neno. Cia, jalo wamindre wun eni. Nwang'u cika ceng' ang'iew para kuno kweli adok pari jalo siga kwe. Pi mi senda ngo, no. Atie. Tim kumae. Sai wa mucele moko itedi, utedi keno. Ku ring'o. Ku ring'o ma ginde ma dhamara koko ira ne jala siga yo. Are wita cam mucele ku ng'or. Icamo mucele ku ng'or. In kweni mung'ogo bi ber ma biko itu. Are cam mucele ku ng'or ke kwozi to mu para karadi. Eno shida mita poki u, ika vuto eno. Ke poki ne mucele. Eno, ecako duyo cwinyi ku ceth pare ma bang' bang' eno. Kene ne ng'enjo ko tie lak ma be tie lak. Jajok mo, kuna ayer ni ya kaka Biblia yero nia kwa ba ayer nia wiya tinjo swade. Bo, unu do lem moko pe ba. Eyo. Wan, an kuna kichi de bang' ng'eno kwe. Bo. Watie kunya ki program moko kude ba. Eyo. Ale ceng'i la ma jukwalo sende para. Abino mutin ke nwang'u na ko to ke sende para. Bo, eyo nu, calu vera kama ya kino bedo mo ni rio. Abino be ere ka bing'ogo rimo banga. Ere ka kudu ng'eyo ngo, ere ka ing'ogo rimo bang' acel. Ii, Jarimba, an ibedi pacu? Atye gira eni. Andha. Eyo. Jarimba, an abino kum wec ma ceng' ca wabedo weco i kume. Ee, wec peri mi ming ming pa jacan eni. Pa jacan godo, pa jal ca. Pa jal ma nego umako thobi mulony. Jarimba, an lembe ca bifoya ngo kene. Lembe ang'o mufoyi ngo? Atika koro ni wonu kono, ba kuyara nya i lembe ca kara jumake. Kara jumake. Kara jumake. Lem mumeno ne lembe te piny. Ma kara bino make luko cingi ni iyero nia nyango ube cio kude hotel. Ero do, de si ero ero. Ma nyutho ire nia apenjo jal ca nia abedo ka penjo wonu kono. Ceng'i wac ira wuya kanya itie lem ma ai par peri giri wa wi par pa wonu kono. Ero do si ana do ka yero iri. Ni yo mingo pe le. Mingo go jam mi do ene ke nge. Dama pampa ngo nyulo kono pe. Lem ma ing'eyo, itimo ling ling ma jam do podi ka kwa ling ling. Kar kwong cidho nga. Wuru bebe, an cidho nga, cidho nga. In ke idaru nyomo wa na gidhi ke ci. In inyomo ne, in inyomo nyomo ne mandha. Boss mi yaro. Yes. Bo, ara na tela moko tie koro iri kind kan tie kan lem moko tie. Ara winjo lem moko koro ne mandha ya. Iwinjo nyang'o? Dhako pa mzee ung'eno ne no. Ibe mito cune ti. Da dhako lugo de. Dhako maeca ngo ke waya ki iye ca dhako ma anacuno. Nyako mulero nene na inu. De ki dhako lugo ngo wa ko wa ka wepi ma bini wi. Dare ke ya. Ngo ti koro iri de ba. Ara winjo cinga kare mi agwalo de na ng'acwako kum lem mu. E min paro moko lugo won na kare dwogo koro nia gin gibedo cika cika, cinga kare ceng' acel bang' ci pare. Te na winjo ci gima tenga do moko pere. Mo wi wang'a. Ineno ya. Ikiaro ng'o eni de. Jal ma jacan no gi ma timre uma pe, eni ka atwio i santre ma julwongo Ndrele ca, ka atwio keca, an anunda bina dole. Magi. Atye jal ma pek. Jal sende pare bedo ma eni in de peri ikiri biruo gi ger. Ng'ana do ikira ngo ni ku ibe cuno Jarimba. Abiro ko ibera ko abiro. En ang'eyo tie chance palar do. Abiro. Atimo ko loka sende pare. Ing'eyo jara lonyo gi gin ma ng'olo wang'e pe. Ngo ana bino kweya kweya ka ci para. Program tie nia ya. Jal ere bino tino. Eyo. Jal ya dhanu bino ku kwer, atong'o dhu yen adhuro no dino. Wabinyono the jal, wabinyono the, wabinyono the nyon moko ma. Aneno gi murema rema i cingi pare tie perlo kende. Perlo. Mo nyono. Atie ku sentir. Ku sentir. Atie ku sentir. Mi del? Mi del ngo ba. Atie ku sentir mi del mi damino. Ukele. Abitwio jalo wo bino kan abinyono the nyon mi tugo tugo. Wakure para kura. Wakure para kura mana. Kura. Karibu. Wuloma ma jacan ne cing'ani? Iya. Ci pari podho. Ceng' uca sa igoro kwe. Jal weko tere meni ira. In semen nani keni? In semeno? Iyero de nia karibu wamond i ot. Ena mutiana. Kana kutuma. Kana nyao bwana cin sene mimi mucele bisana kupega mimi sene mo. Kavera acel. Ngo kavera acel be mire ngo ku lembe maru no tir ma jacan ne ipenjo ni mwa kan. Wanege, wanege. Jal wanego. Jal ci, wanego ci ka kure jal. Kudu, kudu, kama kumeno, kudu, kudu, kama kumeno. Yer, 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 yer. Yer lem mi yer. Weca, weca, do, weca, weca, weca. Iwi pem para. Akor fodi pem para da telo talagba. In idaro rungo nga gada para ma ni i pem ta. Ngo. Ng'enyo ca wuza no binyel pira gada pare ma jurungo ba. Ngo, ngo, ngo. Cungi do, cungi. Ine. Amiyo sende, weca, weca. Sende. Amiyo sende. Tare mora. Sende ne an fodi aketho kwere ngo. Tim. Ayo. Sende no, emi milion 10. Jare mo, aneno nya milion 10 no, dino isi ng'olo nya no. An jali kwa teri central. Ngo mi milion 10 ka iyo, kara kwe teri central. Ngo. Ati ngo ting' milion 10 imi do. Ngo, ngo, ngo. Wawinjire re jara rada winjaro. Ngo yer no gidi mar me. Imi do total adi do? Nya amiyo milion 1, cash. Milion adi? Acel. Milion 1, ngo teri no Sandra. Ngo teri no Sandra. Ngo teri Sandra. Ngo teri no Sandra. Ngo, ngo, ngo. Ke kuwa, ke kuwa tu. Ani kide. Ani kide. Ngo, ngo, ngo. Aya, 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 kida, ami milion 2. Milion 2. Peri, peri, peri. Aku daku sende peri. Daku sende peri. Wani jali zidwanga kurene minda Sandra lo leng'o. Kumero, kumero, kumero. Kawan nego, jali, jali, kawan nego, tape. Nyathi kome endi wang'o nya wakano kome endi nwang'o ngo zo. Jali ci wat nedi wa bizala boli. Ende wadi. Jali, ni dak peri de pe ka e ke wela e. We ku dhoga lut peri mu kum ya inwang' jara siga no jali mo nyana ting'a. Ngo aya ke yaro do. Yer kile mi yaro kone. Milion 2 ku nusu. Milion 2 ku nusu. Ecidhi, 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 ecidhi. Ni ke ing'ongo wi kene fodi ibini kele ni agote coki. Donga de. Donga de. Gino adi? Adi. Adi neno? Adi kete lungi bira biro, wan lu waloro yi. Waloro ya, dum bira biro. Yiri ya abiro ti. Ka wo weki. Abiro de pe, abiro de pe. Bo, wakete milion 5. Mero ya dong nge dong e kazu ngo. Wawinjira, winjira. Ng'ama tie wozi. Ng'ama tie wozi mbele. Kuti yola jarimba. Wawinjira. Ngo. Ngo kuri ko. Ami ang'wen, ami ang'wen, ami ang'wen. Ami ang'wen kuri ko. Ami ang'wen, ami ang'wen. Ami ang'wen. Ami ang'wen. Ami ang'wen. Yo ti fe. Ngo mutie ti ang'wen. Maga pe ko ma jo kuri ang'wen. Bo. Sama tie na shishe. Wok cen. Ala tie para. Kuni ma para. Wok. Makuta ni ti wuto program. Kwana, kwana ni. Ngo wa ka kwan. Ngo, ngo, ngo ni na mene. Kwana. Kuni ngam ngulo ba shinge. Ke ma ke kwan. Jare mona kwan ni makuta. Woki. Erombo. Erombo. Woki. Woki, wen cieng' ma tin kud ing'ola ng'ola de dhugola para kaka. Awinjo. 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 Wukashi. Ineno eno. Ka affaire ke rombo. Affaire rombo. Rombo. An para ting' nyathi, milion 1 na imiya me dadu ga mai. Ni ting' para ndo ni miro ndo jare. Peri nuti, peri nuti. Eyo. Ber. Peri ni enjima. Ngo be. Okay, eno ke wene enjima. Jare mona. Master, an acidho kwe. Ang'iewo boxer. Itere akewo nya nduku muwero. Yero wang'e kwinde ka akewo ne nyero meru. Ya, awacho kumae ba. Ero. Med wi mange ma cielo ma ende. Ayo. Ywang yer kewo ineno meru. Ibere yer kewo nduku muwero. Inyero meru. Yori itere kwinde akewo nduku muwero. Ale. Kewo ipuse kenya abi sembi ke ba. Ero. Abi sembi bi lebe. Akewo kanda. Kewo. Enda kewe. Eno Kuloka piny ca dong cake ba macer. Master, weki abino koro iri lembe zo. Ka boxer ma inyo graf or ma ya. Ma show mi tuko de ngo. Ale anwa nya ya. Eyo. Kuloka ni kala moko si rombo. Eh, do. Kuloka ni kala moko si. Moko si rombo, pare swate rombo. Kuli singi ba. Eyo. Eyo, kuli weke. Vudengo, vudengo. Ingo, lamego. Atie. Aryo. Ati. Ago abonga. Kop ki simba do. Eca ku Francis wacho na marché conclu. Ayi neno. Ero, marché conclu, wa conclu sana. Akia itere wang' acel ni nduku muwero. Ikia. Wang'e ka inyero meru. Ni kitango mo ng'eri dake. Mung'ero si tape ng'ero meru. Ineno ba? Ale bete kumae. Aneno kumae ndi nya eni bi makuta eni gama endi icidhi icul ni won ot ma endi wabedie. Eni pare bailleur mo eti ne lon. Makuta cidhi mi eni pare mi oro wang' acel. Mi oro. Ayo. Abitero. Kumeni. Eyo. Edo. An ke fud akesi go tur nyanok. Akesi timo pare cwiny dhanu wotho zo pare fu nyidho meno bewotho kure. En ayi ke yori imba ka wek lem papino. Yori wang'e pare ci woth besomo inyero meru yori ng'eye ke pare nduku mu. moketo e ng'iewo ko mchele miting'o kavera Ne lembe no do. An do cwinya doko kwar kwar mi tuko ngo ba. Cwinya doko kwar manda. Ende fud akesi go thuri nyanok. Okay. En ma mino kondo. Atie. Ina lwongi an mana kibini bang'a yi. Ineno cieng' ng'ati mi paro moko matira. Cieng' nang'o koro ing'iewo boma di ma eni ing'iewo iri ca. In ang' inwang'u parcelle ni ka ang' ku ot i iye. Jalemba, in kara bedo ni nang'o awotho paro piri. Kawoni, cwari de giero ot, cwari nyong'a, cieng' nye cieko parcelle ku ot. Sende marom ma won ot peri de bemio iri nyang'o, iter ba won ot, icidh icul kud pa ot, iting'o sende ca iri. Eni nyangi ma ende, ilony pira lony ba jarimba. Jarimba, ende. Neno won mi thur meni. Ma imako ujana. École pare mi oro aciel wang' aciel. Neno eno gino. Ale ka dong' dhogi ma me gini bija ke keto kan. I dhog ma ceng' wode ngo ni valise kwe. Eh? Ni the valise kwe. In i won lembe. Ikwa yung ni igiero di bati. Kana odi na ng'e wang'. Na ibino kwa i bang'a. Sini gero na to i bang'a. Meni in ka inyaku, in ka jara kudugu ke ni ringo ku piny sangu. Ng'a gamo wagi. Wega wo siri ba. Dong' ka kumeno lembe ma rac ukwe in idok ma ibinwang'u winyo u atira atira, owaco ni cen dong' kesi. Eyi wabineni. Ereka, in iwinjo winy ma dhanu juwinjo re? Awinjo ni e nga kuno, bâton ma dit kuno timo ang'o gi. Ba wec no kodo komo ni baba wang' aciel eka dok uwinji. An ku nyang wang'a be cemo du. Mi cemo ki pele ki. Ayi mi wec gwong'o rac. Bona wito koro lembe moko iri cidho. Amaro lembe ma kora dit. Manya wuri ne ima diri. Yan ka pielo le ku wira wa ka. Kana amadho kuna apielo, ku mange nya apielo ku pantalon para ba. Ang'iewo gira ka ka ajar. Ai go go dok kino lugo idhi nwang'u double ba tero lembe moko gono. Aji lembe mi tok kori iri tin. Ke wi gine gi dame pa mzee Ong'ino uyero kumae nya ot ca ku parcelle de egiero. Julwong'o nya... Julwong'o nya dhako ba, julwong'o nya mego. Nya mego pa mzee. Ah, Ong'ino. Eno. Yero nya parcelle de ng'iewo en, ot de giero en. Ot ma nya gibede. Eh, to nya giero en. Eh, wiye wil ba, en egiero na were lugo. En egiero nya document ni kind bongo pare. Ni polisi eh. Ni polisi pare. Ah, bo. Nyaka wone etieko ginde. Ku pajama ma dino. Julwong'o nya jeje. Julwong'o nya pajama ica nalo etie ku bata lo pajama manedi. Julwong'o nya jeje na dho mi kano sende. Ekano ku sende? Ekano ku sende do. Nya sende mi oro aciel ma nya di me culo, culo, culo dho ire kire. Ah, bo, ya ke ling' kuno. Dong' ci wenyo de kendo ba. Wenyo de wabedo bedo ng'at ma ng'emo winje mbe. Wawinjo ram. Ka wabiwinjo wenyo kendo dong' wabirako, ata ka wabidouble wa. Ya, ber lembe moko mbe. An dong' podi acidh i podho ba. Eyo. Okay. An kazi yori be ng'inde ma kukuo kuno be kukuo i wiya. Andha? Eh, anwang'o nya imito ibin ke ibin inyang' kuli kula yambini ba. Lembang'o kendo? Jal ca cako bibino kendo. Ngo. Nyathin dong' milion mi kome ca wace gam. Jal ca bibino ngo, jal ca doko pauvre kuno ke ja cango dhom mange. Andha? En kende, wek ayer iri. Kara parcelle mu ubedi ie no, ot mu ubedi ie, upango nya i bang' agotino. Kara tie ot pa agotino ngo. Agotino gitieko plan ku dhako peri no. Ng'iewo ot ca. Nitie pare pa dhako peri original. Atho. Ayero iri an. En ketho maka atho i weng'i ni kawoni. Parcelle ca eng'iewo i bang' Amborosi. Parcelle? Eng'iewo i bang' Amborosi. Ku ot ma bedo i iye. Ot. Eketho sami gidhi gigiero ot ca ni sigel. Ma apango de apanga ca. Ah, saa ma sami gigiero ot ca. Nya tie pa min ot para. Ah, ot ca tie original pa min ot peri. Ayiyo re ngo, an de ayiyo ngo lembe m'iyero. Ale kara jaremo ma rac kendo, in iwinjo lembe m'iyero nege kan. Awinjo. Eh, an acopo yero, icopo yero de ber ne, atie jaremo ma rac. Idok i valise peri. Dok idok imondi i valise ya inen there. Ibinwang'u document ma parcelle en. An ema aneno. Utie wec m'uwaco ni dhogi. Eh? Kana wiya aparo ni uwinjo. Ungo? Kana wiya dok ugwelo ira ngo, ka iyio ngo de ber. Na acidho penji kumae nya ya. In idoko jajok ma mondo i ot, mac ma mil matek ni, in de kata kara imilo. Kile ma gikoro. Ma icidho ing'eyo kuro the valise ma ni i ot para, ing'eyo kunya document mi parcelle. Nikech kule ne, ikoro kula bouche megi. Kula bouche megi. Ah, eno ngo, dong' ayio ngo lembe no. Aneno nya rac, ngo re kina ok inen. Juwaco kumae nya ya, pil mi cung nganda no de ka juriwo de bo radio trottoir, ju ke jukwero de ngo, juyio de ngo, ake dong' uvérifier masa. Ngo ina. Re kana anwang'o lembandha re, ka iwinjo nya atho, nang'a adewo moko de ba. Pudi deyo ina bifua. Bera po ira po ya. Awinjo, jera jupo ira ka fura jera. Fura kedo. Tokos. Okay. E nya an a moko tho bi. Kono dong' atop atopa, kono ang'ok ang'oka, kono nyo diarrhée cwira ni koma ya, kono ica kaya. Ng'o para ngo. E dhanu copo ng'olo wen sende mutie i kumi tap, nang'o dhanu jo ndhu gijura ajura ma nya. Saa aciel mi mazu tap bede nya dong' ngo i kum ng'atu. Fodi ke ya a-ai bor, adwogo ndhu adwoga ya. Amond i lembe. Tena ke jubekwara de winyo na pere kara de rac. Yai, e Mungu ayio ngo. In jaremo na waco nya i the valise. An fodi ke asayo the valise pa nyamego e. Amborosi, loro parcelle para ni min ukondo. Ng'atu musenye. In kara jarimbi ma giwotho gikude idit themo. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu. Eni zo de kara mana beculo ot pa dhako para. Rembo kutha ma besawu nja mi ot kaka endi, amiyo i cinge, nya en de re m'ecuku becitero. Kara mana bepangu de ot pare. Mungu cwio mon andha, Mungu cwio mon andha, yale, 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 yale. Eni an ekwa dong' atho. Ka kuma endi, kwaya atho. Aweko ode be dong' ire, awiya ne dong' ire, edok gwoko kende. An acopo neno can kuma, eni kwaya atho. An kwaya atho. Iduogo weng' wak, mi dhogi m'uundo na mi yako ma ndie. Ing'am ni wak, eh? Aling' ceni wiya. Ngo, aling' ceni wiya. Atim ang'o no? Kara icieko parcelle ing'iewo, idhur i iye kaka endi, iketho jupang ode i beng'i. Meni an ma kete ng'iewo moto ca, ica nang'o. Ikete ng'iewo moto ca nang'o. Na ca kude ng'iewo moto bedo ko, ebe kwa. Ebe kwa na gidok gwoko gin, ica dhano ki cen mo. Gwoko ma tieko sende. Ah, jutero lembe yo ya. Jumungu lembe yo, makana in ibedo temo de kiewo nyingi. Oh, nyingi nyaka parcelle. Lembe moko bedo amung, du. Amung i amung. Ero na cika ciguru bedo amung na jaluno tongo. Eh? Kenya, ni ma. Emaro en ma nang'u utim ger mo copo lal ka. Ni kana acidh i Sudan ang'enyo wi uku. Ne giro ba jarimba e. Uketi ku jaluwo ma zo ko kwa zo to. Eh, en ng'iewo parcelle to ting'o en jaluwo do, en ma dhe sende to ata de. Ng'iewo en fere ke mulo ku jaluwo. Mundi na iyo, ura iyo, utie rombe andha, utie rombo moko ma pare ya. Utie rombo, utie cieth rombo kata yero ber. Ngo, lembe moko mbe. Be, lembe timere kuno bara. Ai, ma bujo nya mong mong re bedi wec lembe atira ma ceng' da. Abiwaco nya mong mong ngom, sende de pe i kuma, saa aciel de pe, zo aculo ni jal uco. Milion ang'wen ung'iewo ko moto ma nyinge Boxer. Ka yor i wang' moto kiewo nya "Ang'iewo mama". Yor i ng'ei moto ma julwong'o yibe, ukiewo nya "nduku mu", ma nyutho nya nduku para e kera copo wako ngo. Bo, in de iwinjo lembe ngo. Bo. Alar ayero iri de apoy ba. Cira de moko gi ma dok yo cunya tiyo. Eh, an ing'eyo nya Mungu ng'eya, Mungu ung'eyo nya, anya de para. Eh, ke ya. Vision ne de Mungu gamo kwa pare. Ah, Mungu gamo kwa pare. Mungu ng'eya ineno, Mungu rete ngo, Mungu rete diel diel. An Mungu ng'eya tekre piny para watu ye. Mungu redi do, redi. Ngo ca de. Ah, ce do. Aha. Ne in ibedo aciel mi ne pa jarimba no. Eh? Bo imaka jajoki. Atwi para, atwi magi jal, atwi magi. Sende ke to pe i koma. Atwi magi. Atwi centre. An a kero para kwenda nyang'o. Nya mzee Ong'ino Mungu dawo ni gamu kwa pare, ting'o be koro lembe. Mo ang'eyo de nya ya. Abun mu man kwiri wondu ku nying' dhano no ba. Merci, ya bera nya kudi kiara ba. Eno go ka furu leja. Kudi kiara ba, ateri centre. Ngo, lembe moko mbe.